आहा, फसल तो एक नंबर उगी है ने, लिकरेगा तो एक नंबर वई जाएगा काम, बढ़िया। हगरो कर्जो देवई जाएगा मस्त। आहा, बढ़िया गऊं, बढ़िया उबा है आपणा तो, नो टेंशन। का मैं तो सा उकारी मेली राखी ने, क्यां रबड़वा ने चल गया था? अरे कोनी, कुड़ाड़ी गयो तो घूमवा ने, खेत देखवा ने गयो तो। हाँ, गऊं, मैं कीधु गऊं कस्तर कई है। एक नंबर है गऊं, ये बढ़िया उबा तका है। हाँ, वेगा तो एक नंबर वई जाएगा बस। अरे एक नंबर गऊं है, अरे मूं देखवा ने गयो। हाँ, ट्रालियां माल लिकरेगा। देखो ये मैं काले गयो तो मैं कीधु का 18 तो वई जाएगा बढ़िया। हाँ, 15 बोरी बढ़िया एक नंबर। मैं एक उम्बी फाड़ीन देखी ने, मसर मसर करीन देखी ने, तो कोड़ा कोड़ा गऊं लिकरिया। हाँ, अरे, ट्रालियां माल भराया। ए नाना, लिकरना सावे, बापड़ो दन ने रात ने कई नी देखे, पाणत करवा, ऐसे ठंड में गयो पाणत करवा, लिकरना सावे के, हैं? ऐसा कई नजर लगाड़े, थूक। अरे, पनौती नवड़ो, कई नजर लगाड़ी गयो? हाँ, जो केवो उल्टो साले, अणी री नजर लागे घणी जोर ती। अरे, मैं थोड़ी कीधु, कई आई गयो तो। का दोई जना कई खुसुर फुसुर कर रहा? अरे, मूं सा तो कई आधो मग्गो पीऊंगा, मूं ज्यादा नी पीऊंगा। हाँ, सा रो कहता होगा तो। आधो मग्गो, ज्यादा नी पीऊंगा, मारे कई गैस होणे। हाँ? अबे तो मुंडा ती मांगी रियो, आधो मग्गो उकार दो ने रवाना करो ने, ठीकरा में लाखी ने। हाँ, उकारे, उकारे। ने ऐसा कई बोले, काले नजर लगाड़ दे कड़ी रे। काले थे, 2-3 दन पहला थे कीधु के बोकड़ा रो बसो हाउ, बोकड़ो हाउ वई रियो, बड़ो बोकड़ो वई रियो, 10,000 रुपया आवेगा, 10,000 रुपया आवेगा, बोकड़ो राते ज मरी गयो। कई बात करो, मरी गयो बोकड़ो? अरे, मैं सीधी तो अड़ी बात, मैं के, दोस्त कह रहा था, मैं 8-10 हजार रुपया आवेगा। हाँ, आपरे किस्मत में इसको नी का। टेंशन मत लो का, एक नंबर गऊं पाकेगा थाका, ट्रालियां माल, ये बोकड़ा रा पईया का लिकर जाएगा। हाँ, ट्रालियां माल गऊं पाकेगा, एक नंबर, आखा माल में फर्स्ट क्लास गऊं थाका उबा है बार। यो गऊं नी पाकवा दे मने लागे। हाँ, अरे नजर पक्की लागेगा। बोकड़ी दिया बढ़िया है, देनी कई है। अरे तू नाम मत ले यार, तू जा यार, तू, दूध दूध कई कोनी यार, न्या पेला ही एड़े दूध हुकई गयो बोकड़ी रो ने। का उकरी का नी उकरी सा? अरे मेरे लेवा ने गी ती, दूध तो वाइ कोनी, दूध वाला रे है कोनी, वहाँ मिनका डोल ले गयो, दूध है कोनी। अबे हांजे भले दूध लावा, अब तो है कोनी, नी उकरेगा। ना ना, दूध ढुर गयो यार, अब दूध है कोनी यार, अब कई उकारा सा। ओ, मूं तो कारी पी लूंगा, वगर दूध री पी लूंगा, कई बात नी। बाप दादा पेला पीता सही ने, ये दूध वाली कई नुकसान करे, कारी सा पिया नी आपणे, तो पेट में गैस नी बने। कारी सा बनाओ कई तो फटाक ती। हाँ? नो, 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 नो। ए, हुणी कई, अरे दूध नी वे तो कारी सा बनई लो। अरे दूध, सा री पत्ती खत्म है, भूल गई मूं, एक चम्मच सा री थी तो हवेरे मूं उकाली दी, अबे सा री पत्ती कोनी। एक काम करा सालो, आपणे होटल पे पी लांगा सा, यहाँ तो खत्म हुई गई, साल। सालो, सालो, कुण ना के, सालो। यो पनौती कणका दी जाएगा। क्यां नी जई रिया दादा? अरे थोड़ा खेताड़ी घूमी आवां, आया था न, मैं तो खेताड़ी काले गयो तो, मैं तो आज गयो हूं एक दाण। का थाका गऊं तो हगरा आड़ा पड़ी गया, कई ज्यादा पड़ जाता, कई बात है, राते हवा साली, हगरा आड़ा पड़ी गया था। मारे आड़ी कई देख रहा है? मैं थोड़ी करूँ, मैं थोड़ी लाख्या, मैं हवा थोड़ी सलाड़ी। काले घरे आई तू कई रियो तो एक नंबर उबा ने ट्रालियां माल लिकरेगा ने यो लिकरेगा ने नजर लागी। हगरा गऊं आड़ा पड़ी गया। कई जोर ती नजर लागे रे पनौती री।